Ший хий хьадаккха, из де нишка ваха а дехьа бакъо лацар. ХӀанз цу вагон Ӏокъалбаьнна цу моттиге из де дезар хьа, из деций. А вагон чу, дий хьона, берригаш кхалнах, боккхий нах ма бий, цу юкъе а вола, дий хьона, нишка а ваха. Са юргӀа Ӏо а йилла, дӀа вагон стенча, дий хьона, Ӏодаьккха, нишка а моттиг яьяр, яле а, деций хьона, эздел доацаш, Ӏаламат аьлча, оаха садетташ, кхалнах, маӀа нах, иштта чакхбаьлар. Даьла возалло, цхьа кхалсаг а дий, йоӀсаг а ялар, йоахар, деций хьона. Цу нишка ца а йодаш, дий, цу дӀахо хьалчу лазарах. Ахьенча. ВаллахӀи, биллахӀи, хӀама йийцар из, деций. Баба, укхаза шо вӀашагӀтеха салтий, шо цига Ӏамал долхаш шун гонахьа хиннад шун салтий, цига Ӏокхаьчача хиннаш ба салтий, коменданташ къиза барий, е мишта дика бараш барий, царна юкъе во бараш барий, мишта дар цун Подавляющее большинство къиза бар. Незначительная часть бакъ яцар хьона, деций хьона, тха человеческий де понятие йолаш. Значительная часть къиза бар хьона, Ӏаламат аьлча. Вы же враги, вы же пособники фашистской Германии. Что вы хотите от нас? Что, мы вас будем обнимать, что ли? Враги. Хьанах, минах, я къамаьл Ӏомаваха дора. КӀалбаьхачар вала сискал лен, нал новкъостал диришан Ӏадал. О, Ӏокхаьчача хана. Бахаш мо, кӀалбаьха. О, кӀалбаьха нах бий. Царна, деций хьона, настрой даьлар, дий хьона, ӀобоагӀараш, деций, людоедаш ба шо. Изменники Родины ба шо. Тони яхаш. Юххьанца Ӏокхаьчача хана, Аллахьуддин. Враждебно настроенный бар, Ӏаламат аьлча. Бар, Ӏаламат аьлча. Бера къахийта, бера, бера къахийта, бера. Даьла сискал дин шаккхолла. Цхьа шу бутт баллалца, деций хьона, тха контакт хиннадар хьона царца. Хьадий, раьхьа, къамаьл хилар, из хилар. ГӀаскхи бераш хьа дӀайист хила велча, хьа дӀадоахар удрак хьона. А цул а тӀехьа Пугачёв Саня яха са ханал кӀаьнк вар. Идриска йоах: «Нам сказали, что вы людей едите». Как видишь, яхаш, я разве ем тебя? Конечно, не ешь, йоах, ну, нам сказали так. Саня яха яр цун нана, Оля яха йиша яр цун. Лоалахой бар уж тха. ВаллахӀи, цунца къамаьл де безам болаш, со дӀаводаш хилча, вахе цӀагӀа чу кхинер дӀакъовлар.